Yu mekim olgeta samting, yu mekim bes bilong yu, tasol olsem ol no amamas. Nogut sampela samting sot long famili. Nogut ol no gat laikim tru long yu. Yu no inap amamasim bel bilong olgeta wan wan man, bikos i gat tupela kain man. I gat ol man i save tok tenkyu, ol i save givim tenkyu. I gat ol man ol i kolim i no gat tok tenkyu. Olsem ol kolim long wanpela hap, i gat kain tok olsem, "Man ya," ol tok. Em nogat, ol tok olsem, "Gim em wanpela bafalo long kaikai, bai em no testim." Em minim em no inap amamas. I gat man husat i no save gim tenkyu. Yumi ken ritim long Luk 6:35. Tasol yupela i mas laikim tru ol birua bilong yupela, na mekim gutpela pasin, na givim dinau, taim yupela i no gat hop long kisim wanpela samting gen, na pe bilong yupela bai stap bikpela, na yupela bai stap ol pikinini bilong man i antap moa olgeta, long wanem, em i mekim gutpela long ol man i no tok tenkyu, na long ol man nogut. I gat ol man husat long pasin bilong ol, ol no save gim tenkyu, ol no tok tenkyu. Maski yu mekim wanem long ol man i no tok tenkyu, ol no inap amamas. Mi no minim famili blo yu i no tok tenkyu. Mi no minim olsem. Mi soim tasol, yu no inap amamasim bel blo olgeta wan wan man, bikos i gat ol man husat i no tok tenkyu, i gat ol husat i no save gim tenkyu, Bikpla Jisas i tok. Tasol God yet, em gutpla tu long ol husat i no tok tenkyu. Olsem na em tok strong long ol man husat bai bihainim em. Harim long Kolosi 3:15. Na larim bel isi bilong God bosim kingdom insait long ol bel bilong yupela. Long dispela tu, God i singautim yupela long en long wanpela bodi, na yupela i mas stap ol man bilong tok tenkyu. God i tok, yumi mas stap ol man bilong givim tenkyu. Yumi ken lainim displa pasin. Sampla man i no gat pasin bilong givim tenkyu. Sapos yu gat laikim tru, liklik gutpla, yu lukim em bikpla. Tasol yu mekim olgeta samting, yu mekim bes blo yu, tasol olsem ol no amamas. Nogut sampla samting sot lo famili. Nogut ol no gat laikim tru long yu. Yu save, mi sori long ol mama, papa, husat lapun pinis olsem yumi. Sampla taim, ol pikinini blo yumi i no luksave long sakrifais blo yumi. Olsem sampla taim wanem samting yu laik kaikai, yu no inap kaikai moa, yu laik baim blo yu, tasol yu no baim. Mi olsem, mi yet, mi laik baim sampla samting blo mi yet. Moa yet, taim yu lapun pinis, yu laik pilim orait liklik. Mi laik baim sampla samting, tasol mi no baim. Mi lusim blo tingim ol pikinini blo mi, ol bubu blo mi. Tasol olsem sampla taim ol no amamas. Wanem displa sakrifais yu bai mekim lo yu yet, blo gim long ol husat stap klostu tru long bel blo yu? Tru, sampla i no amamas. Tru, i gat kain ol man olsem. Tasol yu ken go yet. Na ating inap long ol man ken amamas lo gutpla, ol mas harim tok blo God. Ating wanem samting sot lo famili blo yupla? Em pasin blo harim skul tok blo God, lainim skul tok blo Krais. Bikos taim yu lainim skul tok blo Krais, yu bai kamap man blo givim tenkyu. Yu bai gat pasin blo givim tenkyu. Mi tingim wanpla poem lo wanpla mama. Displa krai yu ken harim em i go insait long bun blong meri husat i karim pen insait long wanpla rum. Lukim em taim em slip long mat blong em. Em holim holim displa bun baksait i pilim bikpla pen tru. Em karim pen em wan, em gat bel sori. Na tru em redi long laip bilong em bai pinis. Olsem wanem em wanpla mama husat i karim pen wantaim bel olgeta, blong kamapim displa pikinini em bai karim long displa graun. Wanpla mama i laik dai taim em karim pikinini. Long pinis em tok, "Hia em mama blo yumi, wanpla mama husat i no malolo long lukluk na lukautim pikinini husat i stap klostu tru long bel. Em karim pen blo kamapim pikinini taim em kamapim yumi, em karim hevi blong lusim slip inap long yumi ken stap laip tasol. Tasol taim yumi go bikpla, gat tingting na ona, em save kisim bel hevi long yumi oltaim." O mama long displa graun em no gat wan mak, bikos em tu displa graun olgeta. Moa yet em hat long wanpela mama. Olsem bihain long em lukautim yu, yu no amamas long em lusim slip. Taim yu stap bebi, em gim susu long yu, em lainim yu long wokabaut, em lainim yu olgeta samting, em no slip taim yu gat sik, em no slip taim em was lo yu i go i go. Bihain, pikinini bai straik long em. Pikinini no amamas long wok bilong mama. Taim mama bilong yupela stap yet, laikim ol tru, bikos taim ol no stap moa, yupela bai tingim ol tu. Olsem na no ken bel sori, God bai helpim yu. Bikos yu mekim gut olgeta dispela wok yu mas mekim lo famili, olgeta samting yu inap mekim, yu mekim, ol amamas, ol no amamas. Tenkyu i go long God, yu bin mekim wok bilong yu olsem wanpla mama. Na taim yu pesim God, yu bai inap tok, mi bin mekim hap bilong mi.